میں تو کسان کہ گوارت کہ اس کا پدا۔ ایشو خیال کا، ہاں، کپڑے۔ واجہ مزنی، واجہ نیمگا مراندا کائیں۔ السلام علیکم گلیں راج، شما ہر جاگہا مارا گندگائے، ہر دمگائے، وش و شادان باتے، سکی سوری شما اجبر مگنداتے۔ اے نیلی آسمان جمر میگ و شمے سرا ہر وھدا ساہگ بات، شما ہرچ وقتا بہار انتہا باتے۔ گلیں راج، مرچی شما گندگانے کہ ادا کم شما پیش داری کہ یک مردکارے، ایوکا ناما وگی شما جست پرس کئی، اے بلائیں پنکارے، اے بلائیں، بلائیں، یعنی استی مئے دمگے تہا نشتا۔ باقی ادا واجہ عیسیٰ ہیں، آ دیما نشتا چادرے بڈیں، واجہ عیسیٰ را من جست پرس کئی۔ واجہ نام کیا؟ رمضان۔ واجہ رمضان، رمضان پدا وشیں گپے ہستیں، واجہ رمضان متعلق ہاں، واجہ رمضان گپ جان، پدا واجہ لال بشکیں۔ اے واجہ لال بشکیں، واجہ لال بشک سریا کجا نندوک بوتا، ہائی ہم جست پرس کیں کہ سریا کجا بوتا، پدا کجا شتا، انو کجائیں، واجہ گپ جان کہ پرچا ما شتگوں، پرچا ما وتی جاگہ، وتی گیس، وتی ہند یلہ داتا شتگوں دگہ جاگہ، واجہ ہم جست پرس کیں۔ واجہ یعنی مئے بازار ء یا کہ مئے دمگ ء اور مئے خاص کر واجہ عیسیٰ ء، واجہ حیدر ء و عبدالمجید ء، واجہ رمضان ء خاصیں، خاصیں مردمے، بلکہ اے دمگ ء نشتہ، اے دمگ ء گندہ، گندہ واجہ یعنی ادا اے ٹک ء سرا واجہ بازیں مردمے ہستیں، وتی کسانتی، وتی مردمانتی، یعنی چارگ ء باری باری کیت۔ بلے آ پیش و گیش ء وھدے کہ ما دور ء بین، آ پیش و گیش ء آ دگہ دوری بوتگ کہ یک مردمے 10 منٹ ء یا 20 منٹ ء یک مردمے نیست ء دمان شت ء حال ء گرگ ء کہ اے پرچا نیاگانے، اے پرچا گاریں۔ بلے ہما کہ پیش ء مردماں، پشی مردماں وتی ہما کہ دود و ربیدگ کہ ہست انت، انگا داشتہ۔ بلے نوکیں مردم کہ ہست، تاں نوکیں مردم، یعنی کسی بیمری ماہ ء گار بہ بی، 20 روچ ء گار بہ بی، سال ء گار بہ بی، کس جست و پرس نہ کن کہ پرچا اے مردم گاریں، پرچا اے مردم گندگ نہ بوگانے۔ بلے پیش و گیشیں مردمانی توکا اے ہنگا اے چیز ہستیں، ہما کہ نوشی بوتا کہ مردمانی گوما یعنی نشتگی اے ہنگا ہستیں۔ واجہ رمضان ہم سرے جست کن۔ واجہ رمضان، تو منا ترا جست پرس کئے؟ تو واجہ رمضان، پیش و گیشا کہ آ ٹیما تو کسان بوتگے، یعنی تو 10 سالے بوتگے، 15 سالے بوتگے، تو کوان دمگا نشتگے، تئی کوان دمگ بوتے یا کہ تئی کوان ٹھیک بوتا تو نشتگے، آباد بوتگے؟ آبادی فی الحال ما دیہاتا بیٹکے بازارا۔ ہمودا نشتگے؟ فی الحال آؤ۔ انو؟ انونی دورا ما مینو ملک آباد نشتگوں۔ آ ٹیم یعنی تی پیت پیرو کزی اما مینو ملک آباد بوتگا؟ مینو ملک آباد بوتگا۔ آ، تو آ ٹیم ونتا نہ ونتا؟ منا وانگا کستے ہچ گنجائش نہ بوتا، وہ خیر ما وانگا معلوم نہ ہوں۔ یعنی تو نہ ونتا؟ نہ۔ تئی آ ٹیم تی پیت بوتا یا کہ پیرو مات بوتا، ترا نوشتگے وانگا برو؟ ما 8 ماہ بوتا، منی مات مرتا۔ 8 ماہ تی مات بیران بوتا۔ سال منی پت وفات بوتا۔ آ۔ ما براتانی حوالہ بوتگوں۔ آ، واہ، واہ۔ نو، اے چیزا مردم را وانگے کسے بارا ہچ معلوم نہ بوتا۔ تئی براتے زی ونتا گڑا آ ٹیما؟ کسا نہ ونتا۔ نہ ونتا جی۔ کسا نہ ونتا۔ شمے بازار کہ آ ٹیم یعنی شمے دور بوتا گڑا آ ٹیم بازار مردمان یعنی شمے گا چو اسکول شتگا ونڈو منڈو؟ اسکول واجہ محمد اکرم ولد عیسیٰ بوتا۔ ہاں۔ او محمد اسحاق ولد گنگزار بوتا، محمد اسماعیل ولد شمبے بوتا۔ جی ہاں۔ اے مئے اسکول ماسٹر بوتا۔ شمے بازار بوتا کم بھی مردم؟ مئے بازار مردم بوتا۔ ہاں۔ تو پدا وھدے کہ مزن بوتے، یعنی 18 سالے بوتے، تو کار کو، تو کوان کارے گوما ہمگرنچی کو، یا کوان کارے گوما مشغول بوتے؟ برے ما شوانگی ءَ کسے کوشش کو۔ ہاں۔ شوانگی چیزے وقتا چہ بعد گڑا ما پدا دہکان کاری ءَ کوشش کتا۔ اے شوانگی کہ تو کوشش کو، تو ہمے وتی بازار مردم دیستا یا کہ ترا یکے گوشت کہ یعنی پس مسانا بزور و چارینگ ء واسطہ برے؟ ما وتی جند ء ذاتی پس بوتگا۔ تقریباً باز بوتگا ٹیما؟ 50 پس بوتگا۔ 50 پس بوتگا۔ جی ہاں۔ اے 50یں پس تو چنچو سالا چارینتا؟ ما واجہ 6 سالا چارینتا 50یں پس۔ پدا 6 سال بعد؟ دہکان کاری کتا پدا۔ وتی ہمے ملک آبادا؟ ملک آباد نا، میر الطاف ولد نور محمد ملکا کار کتا۔ آ۔ واجہ محمد اور میر سلیم ملکا کار کتا۔ میر یار محمد ولد دینار ملکا کار کتا۔ اے دہکان کاری چنچو سالا بو؟ یعنی 6 سال تو کم دہکان کاری کتا، 6 سال بعد ڈنی ملکا شتو کتا۔ ڈنی ملکا تو دبئی شتے؟ جی ہو۔ لانچا؟ لانچا شتگاں۔ ایران سوار بوتے؟ نہ، ادا دشتور ءَ سوار بوتگاں۔ دشتور ءَ؟ او۔ تقریباً شما چنچو مردم اتے، ہمے لانچ ءَ سوار بوتے؟ لانچ ءِ توکا کستے ما وتی علاقہ ءِ مردم کسے چار دانہ بوتگیں۔ اچھا، باقی اچھا۔ ڈنی بوتگاں۔ باقی ڈنی بوتگاں؟ او۔ اچھا، اچھا۔ پنجابی، پٹھان، سندھی ہمے بوتگاں۔ شما دو دبئی ءَ ایر اتکے؟ جی، ما ایر اتکگاں، مسقط ءِ جاگہ ایشاں سہار، سہار ءَ ایر اتکگاں۔ جی ہاں۔ سہار ءَ ایر اتکے، پدا شمار دیم ءَ مردم آتک؟ مار دیم ءَ پدا والی اگے سہار ءَ بند کو۔ بند کو؟ او، 5 روچ ما بند بوتے۔ نو آئی ءَ ہمے وجہ بو کہ شما لانچ ءَ چی اتکگے؟ لانچ ءَ چی اتکگاں کہ حکومت ءِ کسے آرڈر ءَ کہ یعنی مسقط ءِ توکا غیر مردم میت ایں، غیر ویزا والا۔ جی ہاں۔ آ کستے یہ ثبوت بھی، ما بے ثبوت گرگ بوتا۔ آو، آو۔ ما کہ بے ثبوت گرگ بوتا، گڑا مارا 5 روچ داشتے۔ پدا سید ءَ آرڈر دا، سید قابوس ءَ، یعنی ہرچی کہ بلوچ ایشاں بھرتی کرے۔ جی ہاں۔ و ہرچی کہ سندھی پٹھان ایشاں واپس کرے۔ گڑا مارا کسے شاپتی پدا امارات علاقہ ءِ توکا جاگہ ایشاں اسودہ، مارا اسودہ پدا دوری دا۔ جی ہاں۔ اسودہ چی بعد لستے مارا کاغذ دا تو بیا دیر ادبی جاگہ است، دیر ادبی ایشاں۔ جی ہم زانی نیا۔ ہمودا کسے پلان روچا مقرر موجود بوئے، مشورہ کسے ہمودا کسے پٹ لوٹ کن، ہمودا لین سپاں بگرے۔ جی ہاں۔ گڑا بعد مردم شو، ما نشتو۔ تو نشتے گو؟ او۔ تو گڑا چچو سال پدا کار کو دا؟ دبئی ءَ واجہ ما 48 سال کار کتا۔ ماشاءاللہ، 48 سال دبئی کار بوتگے۔ 48 سال کار۔ آ ٹائم تو دبئی کہ کار کتگے، آ ٹائم دبئی نہ دبئی بوتا، اشکی یعنی ریک بوتا۔ ریک بوتا، 440 درم کسے، یا ہزاری پاکستانی بوتا۔ آ، 400 و؟ 40 درم۔ آ، پاکستانی 1000 کلدار۔ 1000 کلدار بوتا۔ آ، واہ۔ انو 50,000 ایں۔ انو 50 چی زیادہ ایں، 80 ایں۔ 80 ایں۔ انو 80,000 ایں۔ 79، 80,000 ایں۔ ہمیں حساب ہے۔ تو کون سال اتکے پدا ادا؟ ما انو اتکوں 2024 ءَ۔ اچھا، انو اتکگے۔ اچھا، منا نو ہی بگو کہ تو 48 سال ڈنی ملک نشتے، تو وتی واسطہ، وتی چکانی واسطہ چی کت؟ ہچ نہ کتا۔ نوکیں جاگہ زو، زمین زو؟ ہچ نہ زرتا، من اے چادر بڈا اتکوں، چادر بڈا، ہمشی اتکوں، اے چادر ہمشی۔ اے چادر بڈا بوتا اتکوں۔ یعنی ہچ نہ زرتا، ہچ نہ زرتا۔ وتی واسطہ ہچ شریں کار نہ کتا؟ ہچ شریں کار نہ کتا۔ انو تو چکانی سہارا منی کلا؟ نہ، انو گواردتکانی سہارا من نشتگوں۔ سور کتا چون نا؟ سور کتا، چک است۔ ہاں، واہ، واہ۔ بلے گواردتکانی سہارا نشتگوں، چکاں منا یل داتا، گوشی تو مئے پت نئے۔ اچھا، پت نئے۔ مسئلہ خراب ہم گڑا وا۔ چکاں اے وڑ گوشتا۔ چکانی واسطہ کہ ہمیں وڑ بوتا چوکے، چوپ تو کنا۔ ہاں۔ اندری مسئلہ ہمک مردم دیما ظاہر نہیں۔ نہ بھی، صحیح، صحیح۔ صد راز تہا مردم یک رازی ہوتی۔ ہاں، بالکل، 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 ہاں۔ صحیح، صحیح۔ نو کجا راہ دے کہ گڑا زندگی چلتی۔ واجہ رمضان، گڑا ادے ذہن تر چون لگگانی، یعنی 48 سال تو اود بوتگ، انو تو اے نشتگ ادا۔ اے زندگی انو ما خوشحالی سرا گوازینگا۔ انو خوشحال گوازینگا۔ تنگ تکلیفی نے ادھر کر نشتو گا پر رب جی کیسا آیا تو کہ۔ چو باریں بارے جیڑے کہ ما اے ٹیم با در ملکاں یعنی امارات بوتو نو۔ اے چو خیال کا، ہاں، ما کپوتر نشی وائے وطن ہشکیں دار۔ آئی گندے۔ چونکہ آ لکا کپوتر خیال توشی وائے وطن ہشکیں دار، باغ بہار توکا۔ جی آؤ۔ ملکی اسے نام باغ بہار۔ آؤ۔ باغ بہار توکا بلے انگا گشتے وائے وطن ہشکیں دار۔ ہشکیں دار، چو ما یاد ہو کا، ہاں۔ کہ صحیح، 48 سال یک مردمے زندگی کتا۔ صحیح۔ زندگی کا مو بعد یاد کا۔ بالکل، لیکن بالکل۔ ادا من نشتو خوشحال۔ صحیح، صحیح۔ تنگ تکلیف۔ آؤ، تو باغا کار کتا امارات ءَ؟ آؤ، باغا کار کتا۔ صحیح۔ 48 سال یعنی باغا کار کتا؟ 48 سال منی زندگی باغانی توکا گوستا، 27 سال بغیر ویزا بیتو۔ 7 سال۔ 7 سال بغیر ویزا کار کتا؟ بغیر ویزا کار کتا۔ ہاں۔ پدا تو ویزا واسطہ تر گڑا ہمے ارباب ویزا دا؟ ویزا نہ دا، ما وتر آؤٹ کو اتکوں پدا۔ آؤٹ کو پدا اتکے؟ ہاں۔ پدا وتر آؤٹ کو، گورنمنٹ آرڈر دا کہ ہر کسا ویزا نی در بے، چمے ملک در بے برو۔ آ ٹیم کہ شما شتگے، شمے ٹیم مردم زیادہ ہم نیشنلٹی گپتا، تو انگ وانگ کوشش نہ کتا نیشنلٹی واسطہ؟ اے واجہ ہوں شتا گو ہمیں آ ٹیم بچا۔ اے واجہ مزن، اے واجہ نیمگا مراندا کائیں۔ ہوں شتا گو۔ مئے نیمگا تو آتا۔ اے واجہ نیمگا۔ اے بازا کتا بلا نیمگا۔ ما ادھر دفعہ۔ قسمت ہے نا، قسمت ما ہے۔ وہ جاگہ نہیں تھا۔ ہاں۔ قسمت نہ بیتا، بلکہ نہ گپتا بادا، بلکہ انگا نشتا بغیر ویزا۔ صحیح، صحیح۔ چک جنین گون تو۔ اب میں تو آپ ہی نہ صحیح، بغیر ویزا نشتا۔ واجہ رب دے آپ صحیح، صحیح۔ بغیر پاسپورٹ، صحیح، نشتا۔ آپ ہی موری، واجہ نے آپ بور۔ ہاں، آپ ہی بور۔ واجہ خیر تو بڑا جست پر کو